कई करी री तू? ए, कई कोनी है, मु तो मारे वहाँ राखी करवा गई थी, जो काले हेवर पे ले आई। तू बता, तू घणी खुश नजर आई री, कई बात है? अरे, कई कूँ ए मु तो घणो हासो, घणो हुआरो लागी रो मु आज, घणो बढ़िया लागी रो मु आज। का कई हो, अतरी कई हुआरो का लागी रो तो, ऐसी कई बात हुई? ए, तो कई कहूँ है मु, के मु अबा स्क्रीन टच फोन लई, मनासा गई थी जो नवो फोन लई मु। नवो फोन लई तू? कतरा में लई? ये फोन तो है 5000 को, पर 3000 जमा करे ने मु बार, 2000 बाद में दे दूंगा वणा दुकान वाला है। का थारे के लाटरी लागी गई, स्क्रीन टच फोन लई तू, हैं? मो तो इशू लागी रो यार। लाटरी मारे एकली के कई करे, लाटरिया तो सभी हगरी लाडली बहना के लागी री, लाटरिया तो। कई लाडली बहना वाले फोन भी दई रहा कई? अरे, नवो फोन नी दई रहा, ने सभी लाडली बहना के पया बढ़ी दिया, ने सबके हव काम करी दियो, ने तू हुणेगा तो तू ही आईने चकराई ने रेटा पड़ी जागा। हाँ? का? असो कई कीधो? अरे, मारी बात तो हुण तू। पेलर की लाडली बहना ए मलता 1000 रुपया, जो 1000 का मामा जी ने, ए, आपणे शिवराज सिंह मामा ने 1000 का 1200 रुपया कर दिया। कतरा? 1000 का 1200 रुपया। अक्टूबर महीना थी मलवा लग जागा आपणा 1200 रुपया। ने आपणे जतरी भी उज्ज्वला वारी ने, ने लाडली बहना ने ये है के अगर ये पेला टंकी 1100 रुपया मिल री थी, जो अबे टंकी का आला 400 रुपया कर दिया, है के कोनी? ने और ये आपणे कई ना, ये कोनी कई विकलांगा की ने वृद्धा पेंशन, हाँ, मिल री थी पेला 600 रुपया, तो 600 का 1000 कर दिया। हाँ, ने और नवी योजना काढ़ी है, जनता के तो मजो ही मजो। ये थी शिवराज सिंह आगो करे ने, ये थी कमलनाथ आगो करे, ने बीच में सदा ये सब मजो जनता ही ली री है। हाँ, आपणे तो मजो ही मजो। हाँ, ने मारे पया आया था, 3 महीना का भेरा वैया था, लाडली बहना का, जो मने कढ़ी लिया, जो 3000 रुपया कढ़ी ने भेरा करे था मने, जो दुकान पे दे मैं 3000, ने 5000 वारो फोन ले, 2000 और बाकी रही गया, जो बाद में दे दूंगा। फोन, ना बार तो फोन ले, ना सी मारे पास आटा की चक्की भी कोनी नी, तो थोड़ा घणा और पया भेरा कर लूंगा, 5-6 महीना का ना चक्की भी लेऊंगा ने। ओ, मस्त काम हो जाएगा मारे तो, घणो हासो हुआरो लागी रो मु। अरे जीजी, तू तो घणी होशियार निरी नी, पया भेरा करने फोन ले ने फिर कई री आटा की चक्की लवाने। मारे तो आया 3 महीना का तो किने किने करने उपड़ी गया। आज यो लाणो ने, आज यो लाणो ने, साग भाजी ने, टमाटर ने, लूण मरचा ने, इतरो करने उपड़ी गया मारे तो। मु तो मु भेरा करूँगा अबे, फोन लूँगा मु तो मु स्क्रीन टच व्हाट्सएप फेसबुक चलाऊँगा ने। हाँ। हाँ, हाँ, अबार फिर 10 तारीख पे रावा वारी। आज तो 3-4 तारीख वई गी, 10 तारीख पे रागा, ने खट देणा आपणे पया आई जागा। फिर अगलो महीनो वेगा, फिर 10 ने खट देणा पया आई जागा। मजो ही मजो, अबे गंती दबवा की जरूरत कोनी, ने पया गंती के रस करवा की जरूरत कोनी, आपणे पया है, आपा, ना अभी तापी पया वारी है, हाँ। हाँ, सही कही री तू। कंती दबवा की ने, पया मांगवा की ने, लाला लवड़ा के रह की जरूरत कोनी। अबे अभी पया वारी भेरा करांगा ना, आपणे सामान लाऊंगा। हाँ, तो दर्शकों, थाके आई रे कि नहीं रे लाडली बहना का पया? हैं? ने भेरा करने ती सामान लाओ। थाके पास पया है, अपना पे कमजोर मत समझो। ती लाडली बहना हो, थाके 1000 को 1200 होगा ना, 1200 के 1500 होने। ना, ये बार शिवराज सिंह मामा ने भी, भी नहीं कहता राखी का, 250 रुपया रे, साड़ी का ना, नरा पैसा आगा, डेंजर मत दिलो दी, ना 250, 1100 की 250 कर दी ने, सब कर देगा धीरे धीरे। क्या है? तो वीडियो ने लाइक ने चैनल ने सब्सक्राइब कर दो दीदो। हाँ। हाँ, ने वीडियो ने लाइक ने चैनल ने सब्सक्राइब कर दो। माके बल्ले कोनी, तो शिवराज सिंह मामा के बल्ले तो कर दो, थाके पया ना गिरो। हैं, 1200 रुपया। हैं, लाइक कर दो, चैनल ने सब्सक्राइब कर दो, ताकि माय भी मोटिवेट मिले यार, थोड़ा वीडियो बनाओ को। हैं, कर दो लाइक, ने चैनल ने सब्सक्राइब कर दो।